सत्य घटना पे आधारित कहानी। सत्य घटना पे आधारित। हमारा बा है नी दादाजी, हाँ। वी गया उज्जैन और वां शांत हुई गया। हाँ। तो वी साथ गया था जो बा, वी आया घर कहने गया, "चलो मरी गया नी हो।" हाँ। अब मारा बाबूजी के जसे मालम पड़ी कि मरी गया, हाँ। तो उनने रोणो शुरू करियो। हाँ। "ओ काका जी, ओ, तमारा तो चालू मेल्या था, तम बंद कसा हुई गया?" तो मारा बड़ा बा कई, हाँ, कि कई कोई स्टार्टर से होतो, कई बंद हुई गयो, पत्ती छोड़ दी कई। फिर छोड़ दी। हाँ, अब रोता रोता उनका ध्यान नी री कई। हाँ। फिर रोणा लागी, "ओ जीजी, ओ जीजी, ओ।" मारा बा कई फिर से कई, फिर कई, हाँ। "जी नी, काका जी मरिया है।" फिर वी न्यू रोई रिया था। हाँ। "ओ जीजी, ओ।" तो उनने न्यू करे, वो खांदा पर उठाया, "जी नी, काका जी मरिया है।" हाँ। "काका जी मरिया है?" "ओ काका जी, ओ।" अब फिर कई हो, फिर हाँ। छोरा छोर से ना रहता, इतना बड़ा कई। हाँ। तो वी आया करना, हाँ। न्यू रोता, अच्छा, मैं रोणो चली रियो है। हाँ। आया, "क्यों बाबूजी, ये जिमणो कद होएगो, जिमणो?" तो न्यू कई कि इका संभालूं कि तमारा संभालूं, गेल्या मूत ना, तेरा दन तो होन दो। एक ने कई की पत्ती छोड़ दी, जी, काका जी के जगह जी कर रोवे हो, कई समझ में नी है, रोऊं कि दांत काढूं हूँ। हाँ, इनके जिमणो चावा। अन बा मरे आवाज पड़े है बड़ा। चलो, मत करो, मत करो। तो ये किना गांव की सत्य घटना है? अपना नागपुर की सत्य घटना है। अरे, क्या बात है, क्या बात है। नागपुर के गांव, नागपुर के देवा बा। देवा बा को, नागपुर को सबको मत को यार, लोगों को मालम नी पड़नी चाहिए कि तम नागपुर का हाँ, कि हम ऐसा भी कर सकते हैं। इनकी पर्सनल स्टोरी है। हाँ। ये अपने नीलेश दा के हाँ, असो भी जाए कदी। हाँ। ध्यान रखणो कि जी मरिया है कि काका जी मरिया है। हाँ। अन तम जी का रोणा लागी गया, मालम पड़े, काका जी मरिया, "ओ काका जी, ओ।" वो छोरा छोरी को सुन ही नी पायो, कई भी। वो जिमणा को बताओ, जिमणा को। छोरा छोरी कई कि जो रोणो गाणो चली रियो तो। हाँ। अब तो पीछे छोरा छोरा, "ये बाबूजी", न्यू कई कि "जिमणो कद होएगो?" ए, तो कई कि था, अब तू आवे यां सांप में जो गुठली खातो हो। इका, यो, इका दादा का संभालो कि तमारा का संभालो, कई कि अभी बा तो मरे हो पड़े, उनके कि जिमणो कद होएगो। तो ये ऐसा भी लिया काम करेगा। ओ काका जी, ये कि उतारो गाड़ी में से, अपने फेंकी देगा। जय राम जी की नीलेश भैया। नागपुर वाला। नंदू भैया।